मैं तो केऊं थे भी चालो, बढ़िया सा बाल कटवार आवां, मस्त सी हेयर स्टाइल करवार आवां। ना भाई ए पड़ोसन, मैं तो कोन कटवाऊं, तू ही कटवा। चालो नी भाभी जी, ब्यूटी पार्लर आली नी म्हारी भायली है, बढ़िया सी हेयर स्टाइल सेट कर देसी। ना ना, म्हारे तो यही ठीक है। और बियां भी मैं सर सूं पल्लू उतारूं ही कोनी, तो बाल कटवाए म्हारे के काम रा। तकड़ा ही हो थे भी, क्यों कोनी उतारो माथे सूं पल्लो? मैं तो केऊं बढ़िया सी हेयर स्टाइल सेट करवार आवां, पछे पार्क में बढ़िया बढ़िया रीलां बणास्यां। ए जोड़्या हाथ, तू ही कटवा ले बाल और तू ही बणा ले रीलां। और बियां भी म्हारे इयां ने ऐसा पसंद कोनी। म्हारे आं ने पसंद कोनी? हाँ, म्हारे इयां ने ना तो रीलां बणायोड़ी पसंद है, ना ही बजारां में, मंदिरां में, पार्क में यूं खुले माथे घूमणो पसंद है और ना ही बाल कटवायोड़ा पसंद है। ओ, मने लागे भाभी जी थाने तो सब पसंद है, ना करने को कारण भाई साहब ही है। अब तू कीं समझ ले, आ थारी सोच ही है। समझ लियो मैं तो भाभी जी, समझ लियो। के समझ लियो, मने ही बता। कि मेरे आदमी री मने पूजा करनी चाहिजे, क्योंकि बे मने कदे ही रोक टोक कोनी करी। मेरी जियां इच्छा होवे मैं बियां करूं। मेरे मन में आ जावे बिंदी कोन लगाणे की, तो मैं कोन लगाऊं। देखो आज कोन लगा रखी। मेरे मन में आ जावे चूड़ियां कोन पहरने की, तो मैं कोन पहरूं, देखो आज कोन पहर रखी। मेरे मन में आ जावे मैं पल्लो माथे माथे ना रखूं, तो कोनी रखूं, देखो आज भी कोनी ले रख्यो। बढ़िया बात है भाई, बढ़िया है। लो ठीक है भाभी जी, आपो आपरी जिंदगी है। चलो ठीक है, मैं जाऊं, शाम ने चालां सागे ही आपां। ठीक है। अब आएगा मजा। लो थे जल्दी से खड़ा हो बेड पर। सीधा खड़ा हो। क्यों? अरे थे खड़्या हो नी शाणो। तू आ बनी। अरे रुक, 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 कांई कर रही है ओ? चुप रो, नजर उतारूं। तो मेरे नजर होई कदी? होई कोनी, होण आली है, इरे वास्ते एडवांस तैयारी करूं। होण आली है? किरी? अरे के बताऊं, लोगां री लुगायां ने देखूं तो बांगा आदमी बाने जूती नीचे राखे, इयां करनो, इयां नी करनो, बियां कर ले, बियां मती कर। पर थे मने एकदम राणी उजाण राखो, राणी उजाण राखो, जण मने खुशी होवे अर खुशी होवे जण मने डर भी लागे, कठी थारे म्हारी नजर नी हो जावे। हो, तू भी तकड़ी है, बाकी तू किण लुगाई देखी है? खनला फिरकी भाभी जी नी, अने बिचारी ने बांगो आदमी एकदम जूती नीचे राखे। हाँ? लागे तो कोनी है। आ तो भाभी जी री क्वालिटी है कि बे केनी ठा कोन पड़न देवे, केनी एहसास भी कोनी होवण देवे। बाकी म्हे लुगाई लुगाई सागे बैठां जण म्हाने तो ठा पड़े ही नी। आ तो है। हाँ, भाभी जी ने कोई काम रो कह दो कि मैं कोन करूं, म्हारे आं ने पसंद कोनी। इरो मतलब सीधो सो ही है कि भाभी जी ने तो पसंद है, भाई जी दबा राखी है। सही है। बाकी इसा के काम है जिको भाई जी बाने मना करे? सारा का सारा बे काम जिकी आजकल की मॉडर्न लुगायां ने पसंद होवे, रील बणाणी, बाल कटवाणा, मनपसंद कपड़ा पेरणा, बिंदी नहीं लगाणी, चूड़ियां नी पेरणो, सर पे पल्लो नी लेणो, ए काम। ओहो। हाँ, तो लो, बोलिया ना, मैं नजर उतारूं। 2 दिन बाद। पड़ोसन बाई, ओ पड़ोसन बाई। ओहो, भाभी जी, हाँ बोलो। के बात, आज आया कोनी बातचीत करण ने? आज बातचीत खतम होगी, जण आई कोनी। खत्म होगी? हाँ, आज माँ को फोन आ ग्यो नी, जण सारी माँ सागे ही कर ली, जण मैं सोच्यो थारे सागे अब कांई करूं। थे भी है नी, बड़ा मजाक हो। लो आओ पार्क में बैठां बात करां। चलो। मने लागे भाभी जी आज थारे खने कोई बातचीत है, है नी? हाँ, आज म्हारे खने बातचीत है और बा भी थारे वास्ते स्पेशल। म्हारे वास्ते? बताओ जणे। बतासूं, बतासूं, पर बताने से पहलां एक चीज देखो। चालो। चालो, चालो। अरे जाओ सीधो, नाश्तो तो कर लो। बजार में कर ल्यूं, मने लेट होण लाग रही, ऑफिस में एब्सेंट लाग जाएगी आज की। तकड़ा है। ए तो भाई साहब काम पर गया है। ना ना, भाई साहब नहीं, एक आदमी काम पर गया है, क्योंकि लगभग हर आदमी रोज सुबह यही भागा दौड़ में काम पर जावे। आ तो है। हाँ, और फेर बो आदमी ऑफिस जार हाजिरी लगावे, और जे 5-10 मिनट लेट हो जावे, तो बॉस आगे हाथा जोड़ी करे कि गलती हुयगी, पूरे दिन री एब्सेंट मत लगाया। हाँ भाभी जी, ये सब तो करना ही पड़े। और पछे बो बजार निकले मार्केट करण ने, और मार्केट में कदे निराशा हाथ लागे तो कदे खुशी। और बीं निराशा और खुशी के बीच में बो कोई ढाबे पर जावे, पछे बठे पाणी पीवे, बठे चाय पीवे, और पछे बठे समोसा या कचौरी खा परो आपको पेट भरे, पछे बो पाछो ऑफिस जावे। सही है। और ऑफिस जाके वो आपके काम की रिपोर्ट बॉस ने करे। अबे चाहे काम अच्छो होवे, चाहे माड़ो होवे, बॉस बीने गालियां ही निकाले। और के तो, बॉस का तो यही काम है, म्हारे तो ए आप परेशान है बॉस हूँ। फिर शाम ने वो आदमी थक्योड़ो हार्योड़ो घरे आवे और वो थक्योड़ो इत्तो होवे कि बिने भूखे तिसे ने ही नींद आ जावे। एकदम सही बात है भाभी जी, म्हारे तो ए थक्योड़ा आवे, हूँ पाणी लेर जाऊं जिते सू जावे। हाँ, सिर्फ थारे पति को ही नहीं, दुनिया के हर पति को ओ ही हाल है। फिर चाहे खुद को धंधो होवे, चाहे नौकरी वालो होवे। सही है भाभी जी। सही है। तो भाभी जी, थे मने आ भी बताओ कि एक लुगाई घरे रेवे, बा दो टाइम की रोटी, कपड़ा, बर्तन, इयां रे अलावा कोई विशेष काम कोनी करे? कोनी करे नी? हाँ, कोनी करे। और इत्तो सो काम करने के बाद भी हर लुगाई आपके पति सूं के उम्मीद करे? के करे, थे बताओ? के करे? आ ही करे कि बीरो पति बीरी इज्जत करे, बीरो मान सम्मान करे, बीरी पसंद नापसंद को ख्याल राखे। हाँ भाई, आ उम्मीद तो राखां। और आ उम्मीद हर लुगाई क्यों राखे आपके पति सूं? बात है बताओ। क्योंकि दुनिया की हर लुगाई ओ इत्तो काम आपके पति वास्ते करे, पति के घरवालां वास्ते करे, जणे राखे। नहीं जणे एक लुगाई ने आपके वास्ते चार रोटी, दो जोड़ी कपड़ा, एक कमरे को काम और दो बर्तन, इत्तो ही बहुत है। एकदम सही बात, अंदर की बात कही हो थे आ। तो पड़ोसन बाई, अबे सोचो, एक आदमी सुबह घर सूं निकले, जिके री रोटी रो कोई अतो पतो कोनी, और दिन भर सिर्फ काम, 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 रुपया, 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 आंरे वास्ते ही भागे। और क्यों भागे? क्योंकि बीरी लुगाई है, टाबर है, माइत है, लुगाई टाबरां का सपना है, घर खर्च है। कहने को मतलब आपरे परिवार वास्ते भागे, बियां के सपना वास्ते भागे। सही है। नहीं जणे एक लुगाई ने जियां खुद वास्ते चार रोटी, एक कमरे की साफ सफाई, दो जोड़ी कपड़ा, दो बर्तन, ए भोत हुए नी। बियां एक आदमी ने खुद वास्ते दिन भर में 2-3 घंटा काम भोत हुए, इतने में वो आपको खर्चो काढ़ लेवे। आ भी बात सही टेकी हो थे। तो पड़ोसन बाई, जद एक लुगाई आपके परिवार वास्ते काम करके बांसूं बदले में आपके पसंद नापसंद के ख्याल की, आपके मान सम्मान की उम्मीद करे, तो एक आदमी भी तो आपकी लुगाई वास्ते, आपके परिवार वास्ते भागे है, तो बदले में वो भी तो आपकी लुगाई सूं, आपके परिवार सूं, आपकी पसंद नापसंद को ख्याल, आपके मान सम्मान की उम्मीद करे है। हाँ, उम्मीद तो करे ही है और जायज भी है। हाँ, तो पड़ोसन बाई, अब मने आ बताओ कि कोई पत्नी म्हारी वाली जियां सोच के आपके पति को मान सम्मान करे, बीरी पसंद नापसंद को ख्याल करण लाग जावे, बीरे हिसाब सूं जीवण लाग जावे, तो इरे मायने पत्नी गलत है या पति गलत है? दोनों ही गलत कोनी और 1% भी गलत कोनी। तो पड़ोसन बाई, मैं मांग, चूड़ी, बिंदी हर वक्त इरे वास्ते राखूं, क्योंकि म्हारे पति ने पसंद है। ओह। मेरे पति ने आ पसंद है कि बीरी लुगाई हर वक्त अच्छा कपड़ा पहरे, संस्कारी तरीके सूं रेवे, सिर उघाड़ी नहीं घूमे। बाल कटाऊं, रीलां बनाऊं, ए सब म्हारे पति ने पसंद कोनी, जणे ए सब लच मैं करूं कोनी। ओह, आगी, आगी, समझ आगी। कहने को मतलब ओ है कि मैं म्हारे पति की पसंद को ख्याल इरे वास्ते राखूं, क्योंकि बे भी दिन भर भूखा तीसा म्हारे वास्ते ही भागे। और बे जद म्हारे वास्ते भागे, तो म्हारो धर्म है कि बांने के पसंद है, के नहीं पसंद है, बीरो ख्याल मैं राखूं। हाँ, एकदम सही बात है भाभी जी, धर्म तो है। सही है, तो थे भी आज सूं थारे पति की पसंद को नापसंद को ख्याल करनो चालू कर दो, समझ्या? मैं तो करूं बांरी पसंद नापसंद रो ख्याल। के ठा? के ठा के, आज तक बे कोई शिकायत ही कोनी करी। शिकायत ना करने को कारण कोई और भी तो हो सके है। और कारण? और तो कोई कारण कोनी भाभी जी। तो मैं पागल हूं जिको थाने अठे बैठार इत्तो ज्ञान दियो। चालो देखो। अब आएगा मजा। कियां रॉकेट भाई जी? ओ बंटी जी, ठीक है, थे बताओ। सब बढ़िया। यार भाई जी, एक राय लेणी। बताओ बंटी जी, के बात है? यार, अब के बताऊं, बात थोड़ी क अजीब सी है। किसी हो भले ही, आपणे सब चले, आवण दो, एकदम कंफर्ट हो गया, नो टेंशन। मेरी लुगाई मने बतायो कि थारी लुगाई इसो एक भी काम कोनी करे जिको थाने पसंद कोनी। हाँ, कोनी करे। पर बा ईरो कारण ओ बतायो कि थे थारी लुगाई ने पग री जूती नीचे राखो। पर मेरो अनुभव ओ केवे कि एक लुगाई ने ई संसार में कोई आपकी पग री जूती नीचे कोनी राख सके। सही कह रहे थारो अनुभव, सही बात है एकदम। तो भाई जी, मने या लागे कि थे कोई अलग ही फार्मूलो यूज करो भाभी जी वास्ते, तो बो फार्मूलो मने ही देवो नी, क्योंकि म्हारी लुगाई एक भी इसो काम कोनी करे जिको बढ़िया होवे। सगळा सगळा उल्टा काम करे जिका मने तकलीफ देवे अंदर सूं। पहली बात तो बंटी जी, मैं कोई फार्मूलो यूज कोनी करूं। और दूसरी बात कि अगर थारी पत्नी कोई इसा काम करे जिके सूं थाने तकलीफ होवे अंदर ही अंदर, तो थे बांने समझाओ, बांने रोको, बांने बताओ। मतलब कोनी भाई जी, शुरू शुरू में प्रयास कर्यो, बी टेम ही मने ध्यान पड़ ग्यो कि ढलणो तो आपां ने ही पड़ी, अगर आपां नी ढल्या तो आपणे रिश्ते ने खतरो है। ओहो। पर बंटी जी, मैं तो थाने सही कह रियो हूं कि मैं कोई फार्मूलो यूज कोनी करूं, मैं तो मेरो सामान्य जीवन जीऊं हूं। अगर फेर भी म्हारी पत्नी म्हारो कोई ख्याल राखे या म्हारी पसंद को ख्याल राखे तो मेरे हिसाब से वह बींगा संस्कार ही है यारो। संस्कार है तो हाथ जोड़ के विनती है थाऊं के बा भाभी जी कने थोड़ी देर बैठे तो बांने केवो के थोड़ाक संस्कार आप आला इने भी देवे। अब पड़ोसन बाई, थां कने दो रास्ता है। या तो थे घरे जार थारे पति सूं लड़ लो के पड़ोसियां आगे म्हारी बेइज्जती क्यों करी, या फिर म्हारी बातां सूं कुछ सीख के, कुछ समझ के आपकी शादीशुदा जीवन ने सुंदर और अच्छो बना लो। थाने आ सारी बातें बताने को म्हारो मकसद ओ बिल्कुल भी कोनी कि मैं थाने नीचो दिखाऊं। म्हारो सिर्फ इत्तो ही मतलब है कि अगर कोई लुगाई आपके पति की मर्जी सूं चाले, तो इरो ओ मतलब बिल्कुल भी कोनी कि बीरो पति बीने पैर की जूती समझे। तो अब म्हारी भी थांसूं आ ही उम्मीद है कि अगर थारो पति थारे वास्ते भागे, थारे सपना वास्ते भागे, थारी पसंद नापसंद को ख्याल राखे, तो थे भी आपरी मर्जी सूं बीरे बिना कयो बीरी पसंद नापसंद को ख्याल करो। सही बात है भाभी जी। एक बार और कहूं कि म्हारी बातां ने लेर घर में झगड़ो करने की बजाय आपके जीवन में सुधार कर्या, और मने विश्वास है कि थे समझदार हो कि इना की सुधार ही करसो। थोड़ी देर बाद। आ गया के स्याणो? आओ, आ गयो। क्या बात है, आज तू यहाँ? कम शब्दां में एक ही बात कह दूं के? कह दे। आज के बाद बो एक भी काम कोनी करूं जिको थाने पसंद कोनी। बस बदले में जिसा थे आज हो म्हारे प्रति, बिसा हमेशा ही रिया। बीरी तू टेंशन ना ले, अब देख तेरे जीवन में चार चांद लगा देसूं।